Taǧǧalt tamecṭuḥt, La jeune veuve, de Jean de La Fontaine. Tin ara yeǧǧlen di temẓi-s, tiyita i d as-d-irzan tewɛer. Meɛna akken ibɣu yeḥzen wul-is, ad yaf abrid ɣer ɣur-s ṣṣber. Am wakken i ttafgen lewqat i yesɛa leḥzen afriwen, yid-sen iteddu yettmettat alamma iɣab deg wulawen. Tin akken i twalaḍ yiwwas la txebbeḍ deg wudem-is tekkat, fell-as ma d-yezzi useggas, ur d as-teqqareḍ ara d nettat. Tettɣaḍ d ṣṣeḥ tgezzem tasa, ass-nni ma tmuqleḍ deg-s. Tuɣal ma tt-twaliḍ ass-a, iwɛer i tiṭ deg-s ad tekkes. Ma d argaz iruḥen i tt-yeǧǧan, if yeqber wul yerna nnhati, lmut-is tuɣal d awal kan, iɣab ula deg usmekti. Akkagi teḍra di teḥkayt, ɛawden-tt-id mačči d asnulfu. Af tin akken mazal d taḥdayt mi yewweḍ urgaz-is leɛfu. Ɣas ass-nni la tettmeǧǧid, teqqar ayen ad d-griɣ fiḥel. Ɣer tmeqbert imi ṭṭfen abrid, weḥd-s i t-wwin ad yenṭel. Bab n teqcict yerǧa yelli-s, yeẓra melmi ay yezzi ɣur-s. Asmi ttun akk medden imeṭṭi-s, yeṭṭef-itt ad as-yehder weḥd-s. Yenna-yas: "A yelli ɛzizen, ur tettu ula d kemm d ṛṛuḥ. D acu akka ara d-yexdem leḥzen i winna kem-yeǧǧan iṛuḥ? Netta yewweḍ anida naweḍ, kemm ddunit ass i tt-tebdiḍ. D ayen i s-d-iḥudd, d acu ara txedmeḍ, ma d kemm mazal teddreḍ, teẓriḍ. Ulayɣer tjeggḥeḍ temẓi, meyyez yernu ur teklaleḍ ara. Di ddunit-a tesɛiḍ lḥeqq-im, am kemmini am medden merra. Bɣiɣ a yelli ad kem-ciwreɣ, ma tqebleḍ iqsed-d wayeḍ." Tenna-yas: "D acu? Ad zewǧeɣ? Ma s aẓekka-s ad i-tneṭleḍ." Baba-s ur yelli d wur nessin, yeẓra amek i teddunt temsal. Yeẓra d ussan neɣ d lesnin ay ibeddlen i yelli-s awal. Dɣa s tidet, cwiṭ cwiṭ, tebda teqcict la tettbeddil. Ass-a d taẓult f ccfer n tiṭ, wayeḍ ɣef qerru tekkes amendil. Tuɣal tejbed-d taqendurt, tasfift ɣef tuyat d icuḍaḍ, telsa-tt tebded zdat tewwurt, ahat akken ad tt-walin wiyaḍ. Tuɣal terna-d teḍsa d ccna, baba-s yefreḥ, yak d yelli-s. Yenna deg wul-is: "Anda-tt tinna yettrun almi yejreḥ yiẓri-s?" Meɛna f zzwaǧ iwet nneḥ. Almi d asmi d-ldi imi, tenna-yas zeɛma d anecreḥ: "Anexḍab-agi ad d-yas melmi?"